Ane za, a dawh ta, chhurei za. Kai hoti be na. Hoti mo leng su zan hoti ne o ba. Chata. Me tu za ma. Ho ma nau ne chata. O, ho ma nau. O, hai si nau. Na mai, ko ti, na mai, se ha ko ne. Mai ma. Hei po. Hei po. O. Mai hei po te, saw pakzan he? O, pakha. An hei. Pakha. Chapaw pakha. Chanô pachari. Chapaw pakha, chanô pachari. Pachaki, ri chita. O, pachaki, chata. Cha ta ma he, kô kazan he pha ta le? O, 80 kô nai. 80 na za. Kan u te ma ba cha kô 80, kô 70, kô 80 he. Cho ha va da va tla he. Khai o za pu ni sa va chata. Ma cha ha ta tla ta ni nge pan cho u te pa sa za nge chi ta nai te cha ka ha tla ma ho ke ma he. Cho te che Christmas ni ma pha zi ma? Ma pha za la va ta. O, sa nai, ta ma he, sa nai kô kin kô nai chata. Kho kô la chu thei ni nga zu hro ma? Cho la la pi la va. Cho la la, pi sai ku ta ti la. Cho, ti char cha, ta ma he, pakzan ai o ti. Thau lo o. Thau ro lem pi, ta ma thau ta ma he, ti ne o ta. Mai dei ta he la, boi ai he la ti ku ve o ta he boi za, sa, ko tan ai ka pi ke sa pa ne ka po o ta ma he, nau ka cha la za he, thei va, ai za u thei va chata. Cha ti char cha, kô thie vo ti la ne chu na ra. Kô thie cha, do na tu cha. Cho ai la, do ra ra ne. O, va la cha, o ti to ta. Na pha cha na ra cha. La va, o do ra cha. Che cha, na te, zi ta la, kô Christmas pha, kô thie cha ma kha, do. Ti char la no, ta ma he kô 80, a kô dau tan pa le te ma? A ri kha la pa le ba. Kô 80, o, kô 80 ta la u thei ma ba ta ma he. U thei nai kô nai. Hei khau ra nai kô 80, kô nai kô thau cho lan pha ta ba re. Kô pa, kô thar cho lan rai chi ni sa ta, ti ne ri zil ma char la. Ti ne ko ta i lo na. Nei ve ku chata na. Ama he, ama cha, hei po, ta ma. Hei po. Na phau ma ko ma ha. Hrala. Hrala, hei po, hrala chata. Na tha na, zo du za, cha ma khai na zo du bai pa ti. Hrala zo du ma zo, ab da phau cha. Na mai na zo, na mai o cha ma o na zo no. Mai o, he, video cha ma na no. Ha ma za du bai te, o lo bai si, he ta me no. Ma, ho ko le o na za, he mai ma o ha no. Ina, bai pa dei kau bo. O, bye bye, dei ina no. Bye bye. Tlong a sa za o la, bi tong nin hei khai ma? Re ne ti he ba. Ma za vi pa ha thu ta la za. He la ka vai zo, mai ka la no zo, ai za bi tong nin hei khai ma? Re ne ti he, hei khai la ka bi hei ti vi. Ti cha la. Ti ne sa sa ti na no, he ta ne, ma zo. Ni vi pa ha de ti za mau the o no. Na sa po no so ta ma ta no, ma pha ta ma. Na sa no, ha na so ko na ta no. Na ta re. Si lo si ma. Ka so si lo ma ra.